Proze lakaz i annan en zistwar. E ozordi i en zistwar lazwa pour ankor wit fanmir. Sa proze ozordi i dezyenm faz konplesyon, apre ki premye faz ti ganny remet avek lokater an Septanm 2025. Sa wit lakaz i demonstre komitman kontinyel gouvernman pour asire ki lakaz afordab i reste a laporte lafanmir Seselwa. I osi en loportinite pour kree en kominote e donn ankor wit fanmir en landrwa kot zot kapab apel dan lakour. I fer mwan gran plezir e en loner e en lafyerte pour ofisyelman partisip dan louvertir dezyenm faz proze lakaz Vilaz Pozitivite isi Anse François. Premyerman, mon ti a kontan remersi tou dimoun ki'n ede pour fer sa proze vin en realite e en sikse. Ozordi, nou pa zis la pour ouver en proze lakaz. Nou pe osi ouver en nouvo sapit dan lavi bann dimoun ki pou viv isi. Sa vilaz i reprezant lespwar, stabilite ek en nouvo konmansman, en rezilta travay dir, determinasyon ek lanmour pour nou kominote. I en plas kot bann zanfan pou aprann bann premye valer lavi, kot fanmir pou partaz moman boner e osi sipor dan bann moman difisil. I en plas kot lanmour ek linite pou grandi. Mon anvi ankouraz bann ki pou viv isi pour pran swen avek sa vilaz. Fer li vin en vilaz ranpli avek respe, lanmour ek lazwa. Annou pran sa moman pour reflekte valer linite, travay ansanm, e nou konstate ki ler nou met nou lafors ansanm, nou kapab akonpli bokou keksoz. Premyerman, mon oule zot regard en pti pe akote sa housing estate, sa view kot nou ete ozordi, sa oter kot nou ete ozordi. E pour nou kapab kontanple zisteman zefor ki gouvernman pe kontinyen fer pour anmenn en lakaz afordab a laporte tou sitwayen ki bezwen ganny en lakaz afordab. Sa view i en million dollar view, sa landrwa kot i ete. E sa bann dimoun ki pe ganny sa bann lakaz e ki byento pou vin propriyeter sa bann lakaz, atraver zot bann housing purchase agreement, pou osi own en propriyete ki annan bokou valer, akoz akote zot i annan plizyer propriyete ki pou ganny fer. Sa fwa si lakle pou ganny remet dan lanmen wit fanmir sorti dan distrik Pointe Larue pour zot antre dan zot prop lakaz. Sa proze lakaz wit unit, sakenn trwa lasanm, i fer sa dezyenm faz proze sa housing estate ki nou apel Vilaz Pozitivite. E zis anba li, pli gran housing estate Pointe Larue ki nou apel Block Flat Anse François, ki PMC pe aktyelman administre. Depi avan eleksyon lannen pase, gouvernman avan ki'n sorti ti'n fini allocate wit fanmir sa bann lakaz, menm si proze pa ti ankor konplete. Gouvernman Dokter Patrick Herminie in onor langazman ki'n ganny fer ek sa wit fanmir. Sa i demontre lapros ki Dokter Herminie i pran an relasyon avek asire ki tou Seselwa ki pe viz ver annan en lakaz abordab, depandan lo zot kondisyon sosyal, zot kapab ganny akse avek en lozman ki desan e permet zot viv en lavi an dinyite. Sa i pa ariv akoz zis gouvernman i bezwen fer, me i ariv lo baz en volonte, en volonte personnel, baze istorikman lo kote nou tou nou sorti, e byensir, Dokter Herminie i konn tre byen zistwar karavann dan English River, e i en keksoz ki'n fer en ve avek mwan ki zanmen i oule war ankor dan Sesel. Amelyorasyon dan sa bann unit pou bezwen ganny fer ofiramezir ki bann zabitan i antre ladan, me mon lekip ki'n vizite dan Sanmdi, mwan menm mon'n pase, nou'n demann plizyer lokater faz 1 sa proze, pou zot annan zot bann konsern pou met li devan, e pou menm parey avek sa enn proze ki la. Nou'n fer plizyer sanzman otour bann fittings ki ti annan dan bann lakaz aktyel. Mon bann lekip i deza lo bann vizit kontinyel tou le Sanmdi, pou fer ki nou adres bann problenm ki bann kontrakter in idantifye pandan letan ki nou pe allocate sa bann lakaz. Sa ki nou pe fer, se ki pou demontre ki ler nou pe allocate en proze lakaz, nou pa zis donn lakle bann zabitan, kit zot tousel e ale. Lefe ki sa lakaz pou reste anba management PMC, gouvernman, konman sa dimoun ki zot, si ou le, zot lwayer, nou, nou bezwen fer sir ki nou onor langazman avek zot konman nou bann lokater, pour ki zot reste dan en landrwa ki desan e zot lanvironnman i reste desan. Serten travay nou'n azoute pou ganny fer, serten travay ki nou pe prezimen pou ganny fer an relasyon avek burglar bars e bann lezot fasilite sekirite pou osi ganny met an plas pou fer ki sa bann unit i vin vreman en lakaz, en lakour pou bann dimoun ki pou reste dan sa landrwa. Nou gouvernman in rezoud plizyer problenm otour sa proze ki mannyer ti ete lo konmansman, e nou plan sete fer li materyalize dan en dele letan ki ava permet bann zabitan ki pe esper sa bann lakaz ganny zot lakaz avan sa lannen fini. I pa'n en travay fasil, i en travay kontinyel ki nou bezwen fer, i en travay ki nou pou kontinyen. Zis par anba, lo sa sit ler zot pe monte, i pou osi en sit kot nou annan plan devlop bann nouvo proze lakaz pou sa distrik, e pli ba ankor i annan later ki nou'n idantifye kot nou pou met ankor proze lakaz. Alors, ler MNA i dir poudir annan ankor plizyer proze lakaz ki pou ganny fer dan Pointe Larue, i annan rezon pou li dir sa. Nou pe kontinyelman regard bann kou asosye avek bann diferan proze. Sa proze ki la in kout gouvernman 14.1 milyon roupi pou enplimante, e in ganny enplimante par kontrakter Onivo Construction, ki li osi ti'n fer sa premye blok lakaz. Ladan, 7.35 milyon roupi in al zis pou preparasyon teren e lenfrastriktir deor, tel ki miray, fer drenaz, met fasilite parking e fer koneksyon desarz atraver laliny sewage ki al konekte avek STP lo plato Pointe Larue. Tandi ki in kout 6.75 milyon roupi pou konstri sa bann unit zot menm. Gouvernman pa pou fer okenn dimoun pey kou lenfrastriktir, tandi ki peyman zot unit, gouvernman pou met en sibvansyon ase konsiderab. Prezidan in donn nou langazman ki i le ki nou travay lo en prosesis sibvansyon ki ava permet bann dimoun ki antre dan zot lakaz arive vin owner, pran ownership zot lakaz pli vit, dan en dele letan pli kourt, e dan en fason ki ava permet zot pou kontinyen zouir en lavi desan, e en lavi ki ava permet zot osi vwar potansyel e loportinite ki annan pou zot fanmir demen. Parey mon'n dir, la anba kot lema Airtel, apepre 60 met ek nou, gouvernman pe al konmans en proze mid-range condo 28 unit avan lafen sa lannen pou bann zenn profesyonnel Pointe Larue avek Anse Aux Pins. Nou pe osi konmans diskisyon lo en lot proze 30 unit mid-range condo par lao Anonyme View Estate obor Ex Albert, lo lot kote sa montanny. Nou pe anvizaze konmans sa proze dan premye lanmwatye lannen prosenn. Nou pe osi kontinyen avek nou proze redevlopman Nageon Estate, e lo lot kote, nou pe zwenn avek bann fanmir pou vwar fason pou refer zot lakaz. Sa lannen, nou pe enplimant set lakaz e nou pe diskit larestan ki reste ansanm avek lotorite distrik. Nou'n finalman pran desizyon desisiv lo serten proze ki ti pe ale vini, ale vini dan bann biro. An se moman, statistik lakaz ki dan lenplimantasyon la konmela dan pei lo Mahe, Praslin e pou lakaz abordab i konm swivan. I annan 24 unit Anse Etoile ki pe al ouver byento, 24 unit Corgat Estate ki pe al ouver menm zour avek Anse Etoile, e en lot proze 16 unit pe al konmanse zis apre konman kontinyasyon redevlopman Corgat Estate. 16 unit ki pe fer Lari Hangard e distrik Mont Buxton, 32 unit Karyol Anse Aux Pins, 16 unit Ledomenn Au Cap, 32 unit Perseverance, 8 pou steel frame e 24 konvansyonnel ki pe ganny fer par kontrakter Reliance, 24 unit Grand Anse Praslin, kot 16 unit ladan pou pare sa lannen e lot 8 unit lannen prosenn. 12 unit La Digue, 80 unit Barbarons, kot Prezidan Patrick Herminie in siny kontra an Dubai an Fevriye sa lannen, proze ti'n fini konmanse an Septanm, e nou'n asir finansman pou sa proze. 72 unit Beolière, kot nou'n konmans travay avek gouvernman Sinwan pou tir bann diferan lanpayman ki annan pou lemoman. 64 unit Anse Royale, Cap Bon Jean, kot travay teren in fini konmanse. 32 unit kontra fek donnen Takamaka. An total, pou annan plis ki 430 unit lakaz ki an konstriksyon pou aloke ek bann dimoun ki pe espere lo lalis lakaz, san kont bann proze mid-range condo, bann proze redevlopman, e sa nou pa ankor ariv lannen 2028. Tou sa ki reste pou nou fer, se pou nou kontinyen trust the process. Pou nou kontinyen krwar dan vizyon ki Dokter Herminie i annan, pou ki tou Seselwa i kapab vin propriyeter zot prop lakaz, en vizyon ki ankre, baze lo en pwennvi personnel, ki tou Seselwa i devret kapab sezi loportinite ki nou pei i ofer pou zot. Mon le felisit sa wit nouvo lokater pou zot pasyans, pou esper zot proze konplete, menm si zot ti'n ganny zot let depi Septanm 2025. Nou'n travay pou fer sir ki zot kapab ganny zot lakaz. Nou pou reste akote zot e akonpanny zot pandan letan ki zot antre zot lakaz. E parey zot konstate, sa proze i apel Vilaz Pozitivite. Akoz nou anvi ki bann fanmir devlop en lapros pozitiv anver vin propriyeter zot lakaz, reste dan bon vwazinaz e respekte bann konvansyon e regilasyon ki PMC ava met an plas. Mon swete ki sa i ava vin en kominote for dan Pointe Larue, e akote lezot kominote, bann dimoun ki'n ganny later, ki pe konstri zot lakaz akote nou, nou ava kapab form en nouvo vizyon, en nouvo fason viv dan nou pei. Sesel pe kontinyen avans pli devan. Nou bezwen kontinyen krwar ki Sesel i bezwen reste toultan e a tou moman for the many and not for the few.